Kunan kanwas shinallata cuentanakushun, kan wiñashka kawsayta, kan, kanpa yaya, kan mama, kallari tiemputa yachayta ñukanchikta cuentay tukunchik. Ñukanchik wawakunama paktachinka nisha, paykuna shinallata wiñasha, paykuna churiwakuna, wawakunata yachachinawchu nisha, ama kunkarinka nisha. Entonces, ñuka shinallata Estelita, ashka pagrachuni kay sumak llankayman ama kunkarinawchu nisha, shinallata kankuna ñukanchikwas wiñay yachachinamanchik ñukanchik wawakunata. Kunan kanwas paktachipay, paktachiway ñukanman kan yachayta, kan kawsashkata, kanpa shuti, kanpa kastata. Ña, punda alli chishi chawpi machara, chishi manchi. Ña, cuentankarawani ñuka wiñashka, ñuka mama maypi wiñashka. Punda kanpa shutita yanapaway. Sisa Kati Viteri Ushiwa mani. Sisa Kati Viteri Ushiwa. Ima watayta kanpa mama pagarichira? 1992. Chibichu kanda, mayta pagariranki, ima llaktay? Ñuka Puyukpi, kay ñawpa hospital nishka magara, chay Morete nishka. Ña. Chaypi pagarichishka mani ñuka mamaga, pero madre solterami ñukataga. Kan payllachu charira kan? Madre soltera mara. Masna watata kan charinki kunan rato? Ñuka kunan rato chariuni 30 watata. Kanpa shimi, masna shimita yachanki kan? Ñukaga ishkay shimillatami yachani, runa shimi, castellanota yachani. Ña, kayman shamusha awa llakta shimita. Kaypi ñukaga ñuka maman wiñarani, pero kayman pay Puerto Santana nishkama rira, pay mikia chayman kawsagara, paypa mikiawa kari magara profesor. Chayga chayman pay mikia apakpiga chayman kawsagashka, ñukata llullukuwata apashaga. Chaymami shuk karitaga riksin, Pastaza nishkama, Puerto Santana. Chaypi tiyarashka, tiyashka ña, chaypi wiñashkani ña. Chaypimi ñuka mamaga karitaga apin. Ña, chi Puerto Santana. Ima shutitara kan mamaga? Elena, Dominga Elena Ushiwa Najarman ñuka mama. Dominga Elena Ushiwa Najar. Ushiwa Najar. Najar. Kanpa yaya, kanpa mamapa yaya maymanta tara? Payga Llanchama Cochamanta manaw. Llanchama Cocha. Perdón, un momento. ¿Podemos mover el micrófono que está bloqueando a ella? Vamos a ver. Pero a un lado, a un lado. Así, así. Ah, ya, ok. O kayman, kayman. Ya, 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 katinki. Sí. Ña. Kanpa mama, ima shutiman? Dominga? Dominga Elena Ushiwa Najar. Najar. Ña. Kanpa mama runa shimita, ima shimillata yachagara? Payga kichwallatami yachan. Runa ñukanchik shimillata. Ña. Kichwallata yachan, ansa españolwata yachan. Entonces, kan mana riksiranki kanpa yayata? Ñuka mana riksiranchu ñuka yayata. Kan yaya tukunwan wiñaranki. Kanpa yaya tukun maymanta tara? Payga Puerto Santanamanta manaw. Shinallata runa shimillata o shuk shimita? Castellanoy. Ah, awallakta. Awallakta Vargas manaw. Paypa yaya. Entonces, awallakta runa warmita apira. Chichu kan paywan wiñaranki? Chay ñuka padrastrowan wiñashka mani. Ima pachakamata kan yacharanki, kunan kay hatun yachana wasipichu o ichilla yachana wasikamalla? Ñuka mamanga, ñuka kawsashka mani 8 añokamalla ñuka mama. Ña. Chaymantami ñuka mamaga apay tukuranchik ukuta, Llanchamacochata, avionpi ñukanchik ichilla ashkay. Ñukaga ña chayma sakirirani ñuka apamamawan, ñuka apayayawan. Chayma estudiaranki? Ña, chayma mana estudiaranchu ñuka. Mana estudiaranki. Chayga kuti ñuka apayaga minta, maymanta kullkita surkunga, cuaderno, lapizkunata. Chay lluchu chaki. Mana. Lluchu chakilla wiñashkanki. Ah, kallari tiempo imaynata ñukanchik mamakuna, yayakuna wiñak anawra, chasnachu wiñaranki kan? Nda, chaymanta ñukanchikkunaga, ñuka mikiaga apira karita Villano nishkamanta, Santa Cecilia. Ya. Chasna ñuka apayataga chayta apanawn. Chaytas ñuka apayaga aparisha apawak ara lluchu chaki. Ya. Lluchu chaki riwpiga pumakunas mana kaylla tiyashka. Rikushkachanki pumata? Nday, ichilla ashkayga rikushka, manchasha ñuka apayaga. Ya. Mana wakasha rina, chunlla rina nisha. Urkukunata sikawshaga wakashakunami wawaga. Inday. Entonces, kan mana escuelata, mana estudiaranki kan? Villanoy shamushkaymi yaykuchiwara ñukapa mapa yayaga ñuka 10 añota charishkay. Ya. Chaypimi ñuka yaykurani segundo grado. Ya. Chaypi ñukanchikkuna ña yanapawanawra, ña escuelawata tukuchirani. Escuelata tukuchiran. Entonces, aspinata, kay rikunata yachanki. Ya. Yachani. Colegiota mana estudiaranki. Colegiotaga, mashti, ashka baño historia gana. Kaylla chan. Ah, entonces, washa chita cuentawanki. Kunantara. Chaymantami ña ñukaga ñuka yayama shamushkani. Kunan llankankichu, kanka tarabankichu? Mana. Wasillay tiyanki? Wasillay tiyani, wawakuna. Ya. Chasna, ñuka karilla taraban. Imakunayri. Masna wawata charinki? Ishkay wawata charini. Kari wawa, warmi wawa? Karillata charini. Ishkay kariwata. Ajá. Ña, entonces, kunan yanga sumak kan yuyayta llaki wiñashka, imayna wiñashkata ñukata paktachiway, ña. Kunan uyanga rawnchik kay kankuna, kanpa nietokuna, kanpa churikuna, kunan kay investigacionpi sumaklla paykuna chasna kawsak ashkawna ama kunkarinawchu chay partimanta, ña. Chita, entonces, kunan rimapay. Chasna wiñashkamanta ñukaga ña ñuka mamatas mana, pero yuyarik mak arani ñuka, ñuka mama ña mashti sakishka, ma runa shimitaga chayma yachashka mani ñuka. Punta kaypiga españolwallata rimak mak aranchik. Ya. Chayma rik, chaypi ñuka apaya escuelaypi satiwara. Ña kunan estudianki nisha, chasna zapatos, botaswan. Chaypi ñuka mikiapa kari regalawara shuk botaswata. Chaywan purik aranchik. Mana ima uras churarik, kushi. Churarik kushi. Ña chasnaypimi, ña kuti ñuka apaya ashka wawayuk mak ara, chiga ñukataga mana kuwak anawra. Ñuka apamamaska payga mana, payga chasna estudiachun, chiga ñuka llakirik mak arani ashkata. Chashna ñuka mikia. Rimay, rimay. Chita sumak ñukanchik shunkulla yachasha, kasnachu wiñashka nisha kanpa nietokuna, kanpa churikuna llakingawna shunkuta sinchi rasha. Ña, chara estudiashka ansa wataka ña, ñuka karan mikiaypi, ñuka hachikuna yanapawak anawra. Pay estudiachun nisha. Ña, ñuka llachapataka, ña, 12 añota charishkayka, ña, ñuka mikiakunaka wawata rikuchisha, chiwakunay rantisha kuwak anawra. Chasna, ña, ñuka 15 añota charishkakama, ña chaypi ñuka apamama, paypa ushushikuna ña winta karita apinawra, ñukalla sakirirani, soltera. Chasnaypi ñuka apamamaka, mana, paytas karita kushun yuyanawan. Sinoka kaypi iritsata uyarisha kawsanka, nisha. Chayka ñukaka mana munak arani, mana munanichu apinata, estudianatami munani, nisha. Ña. Chayka chasnay, ña pay ña karita kusha nikpika ña, ñawpaka Villanomanta mana calle tiyak chakara, chakiwan purina shuk punlla chishakta. Chaypi ñuka llukshirani. Mitikusha. Mitikusha. Ña. Llukshirani, kayman shamurani, shuk señoray tarabarani Tenay. Ña. Chaymanta chayman shuk 8 mesesta tarabak, shamurani kayman, ña ñukataka. Chara mana yachak chakarani imasa cuentota cuentashkakunatas, mana niwak chak anawra kay warmiwakuna kasna kawsanka rankichik nishas. Kunkay. Warmi mankichik, yachana mankichik imasa mastinatas nisha. Ña chasna ashkaypimi ñuka mamaman kutillata volteani, ñuka mamawak rina. Chasnami ñuka yayamanta familiaka llukshirin, ñuka 18 añota charishkaypi. Ñuka mikia paktara, Charo Viteri nishka. Yaya partimanta. Ñuka yaya partimanta paykunaka maskawak ashkawna. Maskak ashkawna. Maypishi kawsan nishpa. Kunkaymanta paktamun. Chayka, apankawashi shamurani kanta nishami niwara. Chayka ñukaka pita anki nishami nirani. Ñuka mani, kanpa mikia mani nisha niwara. Chayka, nishami. Chayka, apawa, chaymanta ña apawanawra, Sarayakumanta man ñuka yaya. Ña. Sarayakumanta man. Kikin yaya. Ñuka kikin yayaka. Ña. Chayman tiyarani, ñuka apamama tiyak ashkara chayman, Rebeca Gualinga nishka. Sarayakuypi tiyakpika chayman riranchik, chayman apawanawra avionpi. Avionpi. Apawakpika ñukaka Sarayakuyka pistay urmachishkayka ñukaka mancharishami rikuni. Shanshukuna tiyan, ashka shanshu. Ña. Nishkayka ñuka, pay nik ara, kay shanshu tiyashkayka amarunshi tiyan nisha. Ashka shanshu tiyashkayka. Chayka ñukaka urkupi apasha rirani, apamama apawara. Chaypimi ñukaka yacharani aswana, imasa chakraman risha, lumuta apana, upichinataka ñuka yacharani. Chaypi yachak chakarani ñuka. Chaymi yacharani chaykunataka, imasa, pero ñuka mamakunaka mundo piña. Ña. Rayushina piña. Rayushina piñakuna. Cosas ordenpi charina nin manawra. Ña. Chasna kawsarani, ñuka mamawan 4 añota kawsarani. Chaypimi payka purichik ara chakrata, canoata, imasa tawnawan rina, kaspiwan, payka kawinawan sapimanta rukuka. Ñukataka yachachiwak ara, pinduktami rak anawra tawnata. Chaywanmi tawnana mak arani. Chayka maykankunaka motorta charik anawn. Chayka may motorwan shamukpi ñuka apamama nik ara, "Tiyarinki ushushi, urmankami rawnki yakuman", nisha, kuchakuna, Sarayakuyka kucha man. Kay amarun tiyan nikpika ñukaka tay canoay ña kasnami tawnasha rini, ña chakika ña chukchuta yachiwan. Ña chasna paktanchik, chishita ña inti yaykushka unay wasiman. Sikana, astana, ñukalla chasna astawan. Colegiomanta chaypimi ñukaka colegiota yaykuni. Sarayakuy. Sarayakuypimi yaykukrirani colegiota. Chaypimi ña tercer grado, tercer curso, chaykama chari chaypi nik anawra, tercer curso chiwakama paktaranchik. Chasna, chaypimi ñuka ña karitaka riksini. Chi intiru ñuka mamakuna piñashka ukumanta llukshini ña, ñuka ña. Yapa piñakpimi ña, ñukas ña. Mastirirani ña. Shukma yuyaytapas. Shukta yuyayta, kuti mana munak chanawra ña. Kasna riksinakuna, warmiwapuras compañachina, kariwakunaka ña peor ya ña. Mana compañana nisha. Chaypimi ñukaka wakllirishkani ña. Ñuka kay kunan kari tukunanka ña. Chaymanta ña kayman shamuranchik. Kunan kaypi tiyanki. Kaypi kawsani. Kanpa apamama yachachirachu kay kallari timputa? Chaypi chakray payka cuentawak ara. Ima kallari timputata cuentawak ara? Masti, mama, kindiwan akankawan. Ñawpaka kindika runash ak ara, kari runa y akankapas kari runa. Ña. Chayka shuk familia, pues. Masti chakraypi, lumukunata apawshkaypi niwak ara, ñawpa kanka karitaka kutsita rikusha apina manki, ushushi, niwak mak ara. Cuentashkanki nisha. Chayka cuentaway, apamama, nini. Sakilla, pay pukllawchu. Chayka, cuentay nikpika cuentawak ara, chasnashi ñawpa timpu ak ara nisha, kindi, akanka. Chayka, ishkay wasi, familiashi tiyak anawra, ishkay ayllu, ishkay ayllu. Chayka, ushushiyuksh anawra paykunaka, y shuk kayman shukpas ushushiyuk, gusto akchakunay. Chayka, payka nikpish ashka, kindikunaka chay paykuna ushushikunata munasha nik ashka, kindiwan, akankawan. Chayka, chasna nikpika, vacilasha, munasha nikpika, masti, machara. Yayakuna nigashkawna, kayashka, shuk puncha shamunkichik cuentanakunkawa nisha, akankaw kindi. Chayga payga, kindiwan akankaw shuk punchata tutamanta tarishkawna paseankawa. Chayga pay ushushikunata mandashkawna, upichik shamunkichik kayma. Cuentapi. Kindimi shamun akankawan, nisha. Chayga chasaypiga upichishkawna, kunanga kamangami rawni mas, pitan mas kutsi runa, chay kutsi runami ñukanchik ushushita apinga nisha. Killa runaga mana apingachu nisha. Ña. Chayga nishashi nira. Kindi, akankaw, kanga kayta chakranga ranki. Kindita kayma chakranga ranki nishashi nira. Chayga acha, sawlita apichisha kachashka. Kachakpiga, kachashkaga rishka. Ishkandikuna rishkawna. A ver, pishan, maykan sinchi tarabak an nishashi rikura. Paypa yaya tukunakunaga. Chasaypishi kuti kindiga unayninwallashi pis, pis, pis shamura. Akankawga ña wasi upichishkaga ña, indi ukuy ashkaypishi shamura akankawga. Ña. Kindiga payga ña, unayninwanri kutishi shamura. Ña, chasashi purira ña, semanatashi chasa purira ña, shukra. Chay chasaypishi nira, paypa yayakunaga, ima, kay kindiga imatata rasha purin, tarabanchu u manachu taraban, nishashi ninawra. Yangami rasha purin kay kindiga. Chuyata aswata rasha upichinkichik nirashi. Chuya man pay upinaga nisha. Akankawga chishitashi shamura ña, indi yaykushkata. Ña. Sambayashkashi shamun. Shamukpi, akankawtaga aswataga katukllata rasha upichinkichik nirashi. Payga tutamanta upishkan, chishi shamun nisha. Chayga chasa nikpiga ña, chasa yaya nishkatashi upichinawn. Ña kinditaga ña chuya, akankawtaga katuta pay. Akankawga chishitami shamun, ña puncha chishakta. Y kindiga karan rato shamun, pis, pis, pis. Chasaypishi ñacha paktarira kunan ña chakra masna punchata waktak anawn ña ruyakunata kuchusha. Chayga chasaypishi nira, paypa yaya tukunaga nishkashi. Kunan ushushikuna, lumu kaspita, kindiga yapami purira nishashi nira. Yapami purin kay kindiga. Ansawata apankichik paypa chakrama, paycha kasa purikga chakras mana tiyan ya nishashi nira. Paycha kasna uktuwan ya nisha. Akankawmaga ashkatashi apanawn. Payga tutamanta rik an, chishipimi shamun, mana descansasha, aswallas mana upik shamunchu. Chayga chasa nikpiga, ushushikunaga pakingashi rinawra lumu kaspita, kindirayku, akankawrayku. Rinawra, yaya mamakunaga rinawn chakrata, rishkaypiga kuti puntaga akankawpaktashi rinawra, pay man tarabak, ashka tarabak, chishikunay shamuk man nishashi ninawra. Nikpiga rishkawna. Rikuk rikpiga, kaylla uktuwatashi tarabashkara. Chayga. Chiga kuti kayga tutamanda chishibimi shamugaray nishkawna. Chiga imatata rasha tiyagaray? Ima kanga killa mashkangi nishashi nira. Chiga warmi, kunan akuychi kindibakta nishashi nira. Kindibakta rikuni. Pum hectáreashi ashkara. Waktashka. Waktashka. Sacha. Sachata rikuni. Chiwla shina ichushka. Kunanga warmikuna tarpuychi nirashi ushasha. Chasa nikpiga tarpunawrashi, tarpunawrashi. Manashi ushanawrashi tarpunata. Yapakta. Yapa hatun chakratashi rurara payga. Ya. Rurashka hatun hatunta. Chishi pay yaya nira ushushikunata, ushushikuna, kunanga kindita katuklla rasha upichinkichi nishashi nira. Akankawtaga chuyata upichinkichi nishkashi. Chiga kindiga nishkashi. Mana, ñukaga mana munanichu katutaga ñukaga. Chuyatami munani, porque kankuna yapashi kindi killashami purin nishaga, chuyata upichiwak arankichik, kunan ñukaga chuyatami munani, akankawta kuychi katutaga nishashi nira. Chiga chasa nikpiga kindiga kaymaga pis, pis, pis shi piñarisha purin, ñukaga chuyatami munani nisha. Kunan kayma akankawta kuychi katuta nishashi nira. Chiraykushi kunanga kindiga chuya yakuwata upisha purik an nisha nigara ñukapa mamaga. Chuya sisawata upisha purik an payga. Mishkiwalla. Chasa nisha cuentagara ñukapa mama. Shinapiga kay kindiga chirayku chuyata upin. Kay kallari timpu warmikunaga katuta upichiyakpi, katuta upima. Akankaw killayashkaga. Payga hasta katutashi upigara, pay. Chiga killayashka sakirishka. Chiraykutami kunan viasga. Apiña. Maykanga kariga kutsi, ña. Shukga killa tiyanawn. Ña. Mamakuna ninawn ya, kunanga kanga killatami apishkanki, payga kutsitami, chasata rikushami apinan, nishashi rimaganawn nira ñukapa mama. Chiraykumi kaymaga shukga killa, shukga kutsi llukshirishkanawn nisha nigara ñukapa mama. Chasa cuentawagara ñukapa mama. Ña, ña, shinallata. Ashka pagrachu ña, shinapiga chirayku karikuna tiyanakun killayashka y kari kutsi. Kutsi. Kutsi runakunaga kindi anakun. Killakunaga akankaw runa. Ña, shinapi shinallata kanta pagrachuni, kay kan kawsashka yuyayta cuentashkanki, ashkata llakirishkanki, kan wiñashkata yuyarisha, chay partemanta kishpichiway, sintita kan kunan imaynata kan wiñaranki, chay yuyayta yarisha, kanpa churi o kanpa wawakunata sumaklla wiñachin, ña.